أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وآله الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وەخێرهاتندان کەیمن لە حەلەقەی تازە لە بەرنامەی هيهات منا الذلة. ئەمڕۆ ئینشاءاللە باس ثواب زيارة الإمام الحسين عليه السلام کەیمن. حەدیثی هەس نەقلی کەی الحسين بن ثوير ابن أبي فاختة، ئیشی لا ئیمام الصادق بیمە عليه السلام، وتیەسە پیم: يا حسين، من خرج من منزله يريد زيارة قبر الحسين بن علي عليه السلام، فإن كان ماشيا كتب الله له بكل خطوة حسنة ومحى عنه سيئة، حتى إذا صار في الحائر، یەعنی وەختای بڕەسیگە کەربەلا، كتب الله له، كتبه الله من المفلحين المنجحين، حتى إذا قضى مناسكه كتبه الله من الفائزين، حتى إذا أراد الانصراف أتاه ملك فقال: إن رسول الله صلى الله عليه وآله يقرئك السلام ويقول لك: استأنف العمل فقد غفر الله لك ما مضى. ئەی حەدیث مبارەکە، حەدیث دریژیگە، نەقلی کردیە ئەرامان الحسين بن ثوير ابن أبي فاختة لە ئیمام الصادق عليه السلام. با بایمن مفردات ئەی حەدیثە باس بکەیمن. ئیمام الصادق عليه السلام ئیشیگە پی: يا حسين، من خرج من منزله يريد زيارة الحسين بن علي عليه السلام، فإذا كان ماشيا، مضمون الكلام، وەختای شی توای وە پا ڕی بکەی ئەرا ئیمام حسێن عليه السلام، لە گشت خطوەی خدا سبحانه وتعالى یەک حەسەنەی ئەرای نویسی. خاسە با بزانیم حەسەنە چەیگە. حەسەنە طبعا ئیشنە پی من الألفاظ المشتركة. جاری مثلا نعمە ئیشنە پی حەسەنە، و ئایەت هەس لەبانی. جاری ئیشن الحسنة أنه العمل الصالح. جاری ئیشن الحسنة كل ما يسر الإنسان. السيد الطباطبائي رضوان الله تعالى عليه لە تفسير الميزان باس ئایەتی کەی لە سورة النساء، یارو ئیشی: بسم الله الرحمن الرحيم، فما أصابك من مصيبة، فما أصابك أو ما أصابك من حسنة فمن الله، فمن الله. هذه الحسنة يعبر عن السيد الطباطبائي ئیشی حسنة بمعنى نعمة، يعني ما أصابك من نعمة. یەعنی وەختە ڕی کەید ئەرا ئیمام حسێن عليه السلام، هەر خطوەی خدا سبحانه وتعالى یەک نعمەتی ئەراد نویسی. فبزام چەن خطوەس بوگە نعم، نعم الله عليك سبحانه وتعالى. یەعنی لە زیارەی ئیمام حسێن عليه السلام نعمەتیگە، نعمەتیگە جەمەو بو ئەراد، هەر خطوەیگ نعمەتیگ ئەراد حساو کرێ. یەکی تر ئیشی أنه نعمة في الدين والدنيا، أنه یەک گشت خطوەی ئەرا ئیمام حسێن ڕی بکەی، یەک نعمەتیگە ئەراد لە دنیا و لە ئاخرەت. ئەو یەکی تر ئیشی: كل ما يسر من نعمة تنال الإنسان، ئینسان استفادە کەی لەی نعمەتە، لەی خطواتە یارو ڕی کەی ئەرا زیارەت ئیمام حسێن عليه السلام، لە دینی و لە دنیای و لە نەفسی و لە بەدەنی و لە ئەحواڵی. دوینی فرە ئایەم هەس نەخوەشە وەختای چوگە زیارەت ئیمام حسێن عليه السلام ئیشی من نفسیا مرتاح بیم مثلا. چو دوینی قضاء حاجە مثلا، کاری دیری مثلا مستعصیە لە زیارەت ئیمام حسێن عليه السلام خدا ئەو کارەی سەهل کەی. دوای ئەوە ئیشی: ومحى عنه سيئة. كل خطوە وەختە ڕی کەی ئەرا ئیمام حسێن عليه السلام سەیئەی لەبانی لاچوو، بمعنى أنه گوناحی دیری، معصیەتی کردیە، أنه گشت خطوەی لەبانی ئەی معصیە و ئەو گوناحە لاچوو. طبعا گشتی بشرطها وشروطها، ئیمە نیەتوایمن بیشیمن أنه ئینسان مثلا گوناحبارە، حەق ئایەم خواردیە مثلا و بچوگە زیارەت گشتی تشتی لەبانی لاچوو. نە، ئەی تشتە نیە، گشتی بشرطها وشروطها. کون وەختای من چمە زیارەت ئیمام حسێن وە پاکی بچم، حەق و حقوق ئایەم نەخواردمە، تا خدا سبحانه وتعالى وە گشت خطوەی حەسەنەی بەیگە پیم، وە گشت خطوەی مثلا گوناحی لەبانم لابوەی. دوای ئەوە حەدیثەگە ئیشی: حتى إذا صار في الحائر، وەختای ڕەسیگە کەربەلا. الحائر هو كربلاء. وەختای ڕەسیگە کەربەلا، فكان مفلحا منجحا. مفلح منجح چەس؟ مفلح منجح ئەوەسە كان موفقا لزيارة المولى أبي عبد الله الحسين. ئیمە لسان بعض الأحاديث وبعض فضلاء الحوزة العلماء ئیشن أنه گشت کەسی نیەتوینی بایگە زیارەت ئیمام حوسێن عليه السلام، بەس یارو خودا تەوفیقی کردیە، موفقی کردیە، توێنی بایگە زیارەت ئیمام حوسێن عليه السلام. دوای ئەوە ئیشیگ حەدیثەگە، فإذا قضى مناسكه، یەعنی زیارەت خوەی خەڵاس کرد. چیە زیارەت، زیارەت ئیمام حوسێن خەڵاس کرد، كتبه الله من الفائزين. الفائزين چەیگە؟ الفائزين أيضا لفظ مشتركیگە، ولكن ئیمە وەختای چیمنە بان قرآن مبارک، الله سبحانه وتعالى لە قرآن ئیشی: بسم الله الرحمن الرحيم، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. بمعنى أنه وەختای چیدە زیارەت ئیمام حوسێن بشرطها وشروطها، خودا سبحانه وتعالى نویسیگەت من الفائزين، یعنی ت مستحقید ئەرا جنة النعيم إن شاء الله تعالى. وأخير الحديث، ئیشی سلام الله عليه: فإذا قضى مناسكه كتبه الله من الفائزين حتى إذا أراد الانصراف، توای بایگەو ئەرا ماڵ و مناڵی، توای بایگەو ئەرا شوین خوەی، ئیشی مەلائکەتی گەرای تیای یەک مزگانی دەیگەپی، ئیشی: أن رسول الله صلوات الله وسلامه عليه يقرئك السلام، سەڵام لەلید کەی پێغەمبەر صلی الله عليه و آله. چە ئیشیگەپی؟ ئیشیگەپی: استأنف العمل، یعنی لە تازەو کار و عیبادەت خوەد بکە. و قد غفر لك ما مضى، أو غفر لك ما مضى. إن شاء الله تعالى. نسأل الله زيارة الإمام الحسين عليه السلام. و یەک فاصلە و إن شاء الله ئەرادان تیایمنە. وصلى الله على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. باس ئەرادان کردیمن ئەرا زیارەی ئیمام حوسێن علیە السلام و ثواب زیارەت الإمام الحسين عليه السلام. وتیمن گشت خطوەی أنه یەک حەسەنە هاتی و سەیئەی لەباند لاچوو. أمير المؤمنين عليه السلام أيضا حەدیثی دیری صلوات الله وسلامه عليه باس کەی لە نهج البلاغة، ئیشی: أين الذين زعموا أنهم الراسخون في العلم دوننا كذبا وبغيا، إلى أن ئیشی: وأعطانا وحرمهم وأدخلنا وأخرجهم بنا يستعطى الهدى. ئیشی: ئیمە سەبیل هیدایەتیمن، أهل البيت عليهم السلام، الأئمة عليهم السلام، یەک ریگن ئەرا هیدایەی خودا سبحانه وتعالى. و ئیشی: ويستجلى العمى، أنه یارو بەصیرەتی کورە، أنه خودا سبحانه وتعالى عن طريق أهل البيت عليهم السلام ری وەپیان نیشان دەی. شەرت نیە ئایەم کور بوو چەوی نەوینی، نە، هەس چەوی دوینی وازە، ولكن بەصیرەتی کورە. أمير المؤمنين لعله إشارە ئەرا ئەی چشتە کەی ئیشی: بنا يستعطى الهدى ويستجلى العمى، إن الأئمة من قريش غرسوا في هذا البطن من هاشم، لا تصلح على سواهم ولا تصلح الولاة من غيرهم. مەضمون قسە کردن ئیمام سلام الله عليه في نهج البلاغة ئەیەسە، ئیشی: ئیمە ری هیدایەتیمن، ئیمام حوسێن عليه السلام، أمير المؤمنين عليه السلام، الإمام الصادق عليه السلام، بقية الأئمة، وەختا ئیمە چیمنە زیارەتیان، توایمن هیدایەت بکەیمن لەبان ری ئەیان و لە ری الأئمة عليهم السلام. ولهذا مؤلف صاحب فضل زيارة الإمام الحسين، مؤلف قديميگە، الشريف الزاهد العلوي الشجري، باس ئايەتی کەی في فضل الإمام الحسين عليه السلام، وەختای ئیشی: بسم الله الرحمن الرحيم، إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد. ئیشی: إن الحسين منهم، من هؤلاء الذين الله سبحانه وتعالى ينصرهم. چشتی تریش ئیشی لەبان ئەی ئایەتە، ئیشی، طبعا ئەی روایەتە ئیمام الباقر عليه السلام نقلی کەی، ئیشی: أن نصرتكم في الدنيا مع الحسين، یعنی توای خودا نصرت بکەیت لازم وەل حسینا بوویت عليه السلام. نصرتكم في الدنيا مع الحسين. چین مثلا يا شيخنا؟ ئیشی: أن بكاءكم عليه، سێ شەرتە: بكاءكم عليه وذكر ما جرى عليه وزيارتكم قبره. ئەی سێ شەرتە ئیشی نصرت هاوەلیا، ئەگە یەکی وەل ئیمام حسین بوو عليه السلام. فەیمە وەختا گیریمن ئەرا ئیمام حسین علیه السلام، وەختای نەقڵ کەیمن چە لەبانی هاتی ئیمام حسین لە رووژ عاشورا، مەسەلەن وەختای چیمنە زیارەتی، نوسڕەمان هاتی، أنه نصرة لكم في الدنيا فأبشروا إنكم معه في جوار رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. دوینیمن ئەی رووژەیل ئەخیرە، ئەنەهو فرە ئایەم قسە کرد و وتن ئەنەهو ئیوە چە ئستفادە کەین لە گیرستن ئەرا ئیمام حسین، مەسەلەن لە لەتم و لە زنجیر و لە تەطبیر، مەسەلەن ئیمە ئومەت لەتم نیمن، ئەعدای ئەهل البەیت لەوا ئیشن طبعا، ئیمە ئەهل بوکاء نیمن، ئەهل گیرستن نیمن، بەینەما خودا سبحانە وتعالی، الأحاديث عن ئەهل البەیت علیهم السلام ئیشی وەختای گیری دەرا ئیمام حسین، وەختای نەقڵ کەی چە لەبان سەری هاتیە لە رووژ عاشورا من مصائب، ئەو وەختای زیارەتی کەین ئەیە نوسڕەتیگە ئەرادان، ان شاء الله نوسڕەتیگە ئەرا شیعە و ئەرا ئومەت محمد صلوات الله وسلامه عليه. ان شاء الله چەوەڕیمان بکەن لە حەلەقەی تر لە بەرنامەی هیهات منا الذلة، وصلى الله على محمد وآل محمد.